बेटा? चा की दुकान में बैठो, चा पीवा बैठो के, थारे के जाई रह्यो? अरे नी, मारो तो कई नी जाई रह्यो, पर एक बात की रूँ थाने। कई बात की रो तू मने? तू मारती मोटो है के? तारती खूब सब मालूम मने, घणो मालूम, मु तारती ज्यादा उम्र है मारी। अरे यूं थोड़ी की रो कई, अरे मु यूं की रो कि आपणे वी कोनी कई पंडित प्रदीप जी मिश्रा सीहोर वाला, वाँ की कथा आई री आस्था यूट्यूब चैनल पर। हाँ, आस्था पर आई री ने यूट्यूब पर पंडित प्रदीप जी मिश्रा, ने फेसबुक पे भी आई री पंडित प्रदीप जी मिश्रा सीहोर वाले। तो कथा हुणो नी वणा की? अरे हाँ रे हाँ, मु कथा हुणु, मु, हऊ लागे कथा। पर मारा बेटा की अबार टीवी खराब वी, ठीकरो खराब वी गयो टीवी को, पछे कई में हुणु मु, जनती ही आई गयो मु। जो फोन में हुणो, ने जदी वो पछे वहाँ पंडाल में हुणवा चल जाओ, वहाँ ज्यादा छेटी थोड़ी है आपणे, वहाँ के गाम में वाची रया सीहोर में, वहाँ हुणवा चल जाओ, अबार तो इसी नवराई जो। हाँ, या बात तो बिल्कुल अच्छी की है ने, वहाँ हुणवा चल जाऊँ। पर अबार कई है कि दिवारी चाल री ने घर पे नी है, कई थोड़ो काम है जो वा पछे निपटे जावे ने पछे मु कई टीवी बके करा लूँ ने एक दान हुणवा जाऊँ मु वणा की पंडाल में कथा, कई दूजा बोले मलनो वणा थी एक दान। हाँ, मु तो जाई रह्यो अबार, अबार नी रूँ, काल की कथा हुणी ने हुणवा मु सीहोर जाई रह्यो, कथा वाची री ने अबार भी हुणवा, वणा गाम में वाची री है, जाई रह्यो मु अबार। तो मु आपने केवणो चाहूँ कि पंडित प्रदीप जी मिश्रा बहुत बढ़िया कथा वाचे, शिव महापुराण कथा। तो उनकी कथा हुणो आस्था, यूट्यूब, फेसबुक पे और आपणे एरे मेरे के यहाँ पास में वाची रहे तो वहाँ सुनवा जाओ और बहुत बढ़िया आनंद लो भक्ति को, यो केवणो चाहूँ। ने थी वीडियो ने लाइक कर दो, वीडियो लाइक नी करो थी कई, ने चैनल ने सब्सक्राइब नी करो, सब्सक्राइब कर दो झट। हाँ यार, आपणे चैनल आगे बढ़ाणो यार, आपने अच्छी अच्छी वीडियो लेन दिया मी, वीडियो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। हाँ, बा ने सही बात की दी, वीडियो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ने कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम लिखी दो, ने जय महाकाल लिखी दो। तो गाइस, इसी वीडियो में बस इतना सा ही। तो लेते हैं आपसे विदा, अगली वीडियो में मिलेंगे। तब तक अच्छे से स्वस्थ रहिए, मौज करिए, आनंद में रहिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय श्री महाकाल, राम राम, जय राम जी की।